Professeur Mamadou Dindé Diallo, mi salminii on. Assalamu aleykum. Waɗii duuɓi 80 gila nde daakorde woɓɓe inna camp Auschwitz yi'aa, ɗum ko e nder Pologne. Onon ko on taariikayanke. Sifanee en ko feƴƴi e nder nden daakorde. Ɗum ko waɗi Pologne ko hawre waɗnoonde 1939-45. Ɓen ɗo Hitler wonno haɓude Europe, o inni wonɓe ton no inne Juif, wonɓe hannde Israël, ɓen wonaa yimɓe tawateeɓe no kontaa e yimɓe. O nangi ɓen e Europe fof, ko France, kala ko o yaarunoo, o nangi ɓen yimɓe, o naɓi ɓe Pologne, e o waɗi ɓe e kaso hulɓiniingo, buy maayi e muuɗum, sunna e waɗa gaz, woni yimɓe ujunaaje ujunaaje ko waraa e muuɗum. Fii e diina maɓɓe, fii leñol maɓɓe. Ko ɗum ɗon hulɓini e muuɗum, ɓayri ko diina kan e leñol ngol wona laɓɓiteede, ɓe nannga fii ko ɓe Juif. Ko feƴƴi e wi'ugol ko ɓe Juif, feƴƴi e wi'ugol ko diina maɓɓe, ko leñol maɓɓe. Mbele no woodi goɗɗum goo ko suuɗinoo ko anndaaka ko Hitler wonno e warirde Bani Israa'iila en? Anndi Bani Israa'iila en ko yimɓe anndaaɓe, jogiiɓe hakkille, ɓe Alla yiɗi, okkori ɓe ngalu, okkori ɓe jawdi. E tawta kadi hari ɓe kamɓe, ko kamɓen tun wondata, ko kamɓe jombitata, ko kamɓe wondata. Alors, Hitler inni ɓen ɗon, ɓe wa'awa porto, hiɓe ley portooɓe ɓen. Kanko leñol makko ngol ɓuri, Alla yiɗi ɗum ɓuri heddi ɓen fof muuɗum. Alors, ko fii ɗum o décidi warugol ɓen ɗon, Europe fof, woni France, woni Pologne, kala ko Hitler nanguno e nder Europe, o ƴetti ɓen yimɓe, o naɓi ɓe ɗin kasooji bonɗi, tawata ko yimɓe sunneteeɓe e nder four crématoire, ko wa juɗayɓe wa bireedi, maa ɗum naɓugol ɓe dans des chambres à gaz, ɗum ko cuuɗi ombaaɗi, ɓe naada yimɓe haa heewa, ɓe acca gaz e muuɗum, ɓen fof maaya. Parce que hari ko faala ko e ngol leñol ɗon lannu e aduna on, ɗum ɗon woni on bone. Duuɓi 80 caggal oo bone mawɗo, ɓayti ɗum feƴƴi, hooreeɓe leyɗe ɗe tumbondirno yewti, ɓe haldi wota ɗum ɗo waɗu, wata haasidi waɗu haa sifa ɗum ɗo fuɗɗito. En yii noon hannde kareeli heewɗi no e nder o aduna, professeur. Ɗum woni ko Israël, woni ko Ukraine, en yiltoto kadi e leyɗe meɗen Afrika. Duuɓi 80 caggal o fitina, mbele aduna o waawi taskaade, faama, annda ko ko waɗɗo haanaa waɗude? Ko fii ɗum taarika no moƴƴi. Taarika on, si wowlaama, ko yimɓe fenɗooɓe yi'aaɗo ɗum ɓen annda ko waɗnoo. Ɓe anndinee awa ɗum ɗo moƴƴaa, maa ɗum ɗo no moƴƴi. Ko fii ɗum, ko maa taarika on semmbinee fii muuɗum, fii yo paykoy koy yo anndu ko feƴƴi. Parce que ko paykoy hannde koy wonta lamɓe ɓen janngo. Si paykoy koy jannaaka ko feƴƴi kon, ko boneeji feƴƴi kon, innama tun yo, ɓayre hade no boni, yo fanke. Yo mare wata woode fii muuɗum, ɗum ɗon waɗay, hara ko bonnoo kon fof wattay kadi. Ko ɗum waɗi, e hannde ɗo yiide, wona ko feƴƴi ko Rwanda, ɗo yiide, wona ɗo honno ɗen Mali, haray leñi gonɗi ton no jokkee, no yimɓe ko ɓe rebelle, no yimɓe ko ɓe jihadi, ɓe yaha ɓe nanna ɓe fii maɓɓe. Ɗum fof no woodi, hay jooni, no nannaali o yi guerre on, Israël contre Palestine, wona ɗi hareeji bonɗi, hay jooni no waɗde, ONU no jokki, no inna gereeji ɗi moƴƴaa, kono aduna o waawaani taw, parce que jogiiɓe doole ɓen, ko ɓen woni jooma pinka en, ɓen jonde pinka e peeji ɗi, ɓe baslibina, ɓe wara yimɓe ɓen fii leñol maɓɓe, fii diina maɓɓe, hay jooni lannaali, hay jooni lannaali no jokki. E nder leyɗe meɗen Afrik, on yewti ko faati e leyɗe Sahel tentini, ko tawata warngooji mawɗi hulɓiniiɗi hino waɗde hannde. Hino woodi yimɓe wonɓe e wareede, tawa hiɓe holli kamɓe no fewtinaa ko sabu leñol maɓɓe. Holko haanaa waɗeede hannde e nder leyɗe Sahel, wota ko ko waɗno ton e ɗe leyɗe Porto tentini Auschwitz, wata waɗu e leyɗe Afriknaaje? Ko ɗum wonnoo innde goonga, il faut que taarika on janne yimɓe ɓen, ɓe annda ko boni kon no moƴƴaa wata waɗ. Ɗimmum ɗum laamiiɓe ɓen, ko maa ɓe nunɗa, ɓe wona yimɓe nunɗuɓe, ɓe fotindina fof, ɓe fotindina leydi ndin fof, hara ɓe innaani ngol leñol ɗo no ɓuri ngol leñol ɗo. Leñi ɗin fof ko gootu, Ibnu Adama ko fof ko gooto. Leydi, laamu e jawdi, ko ɗum woni fii ɗi gereeji. Donc, ko senndugol leydi, ko senndugol e jawdi, ko senndugol laamu, leƴƴi ɗin fof ɗi tawta heɗe ko gooti. Si ɗum ɗon waɗii, ɓuttu aray. Si ɗum ɗon waɗaali, ɓuttu on kara han heɓon. Professeur Mamadou Dindé Diallo, mi yetti on sanne, on jaaraama. Enen min kadi mi janni on, mi janni kala Pullo ko woni e nder aduna on. Ya Allah moƴƴinan fii meɗen.